मजा तो है श्रीखंड में, पर मित्र हुण, सबसे ज्यादा अगर मजा है तो वी है फ्री फंड का श्रीखंड में। आप सबको स्वागत है इंदर पटेल का यूट्यूब चैनल इंदर पटेल का वीडियो में। और किसान भाई ना का बहुत दिन से यह शिकायत थी कि इंदर भैया, तम खेते बैठीन वीडियो ना बनाओ और मजेदार वीडियो ना बनाओ, हंसी मजाक का तो खूब वीडियो बनाओ, लेकिन कईं हमारे किसान ना का काम में आए, ऐसा वीडियो ना नहीं बनाओ। तो मित्र हुण, दादा ना, अबे हूँ कोई अच्छी चीज आवे जो ऐसी, जो म्हारे तमारे बताने में मजा आए तो हूँ बताऊँ, नहीं तो ऐसा तो ठगोरी कंपनी ना ने ठगोरा लोग हुण तो सैकड़ों घूमी रिया है। तब अपन की की बात करा, अपन बात वा करांगा जो तमारा हित की होय ने। दादा, तम दूसरी बार पाछी म्हारी बात मान लो, हूँ अगर कईं तमारे जानकारी दूँ न तम सुनो तो मजा आए उकमें। और मित्र हुण, हमने टीवी में देखियो, वो एक एडवर्टाइज आए कि एड्स, जानकारी ही बचाव है। तो जानकारी होनी बहुत जरूरी है। आजकल का इना युग में टेक्नोलॉजी को जमानो चली रह्यो। देखो यो, तम भी इना एंड्रॉइड मोबाइल में म्हारा वीडियो ना देखी रहा है, अने आजकल हर चीज इकमें उपलब्ध है। हमारे जैसे गंगा जी जानो तो लोग पहला बाट पूछता पूछता गंगा जी चली जाता। आजकल जैसे इकमें वो कईं यो मैप है, यो कोई से पूछने की जरूरत ही नहीं कि गंगा जी कहाँ है ना हरिद्वार कहाँ है। उकमें लिखी दो, अन तो वो हमारे मोबाइल परबारो बाट बतातो बतातो वो तीर चलते चलते ले जाए, हमारे गंगा जी ले जाए। तो इन्हें ये टेक्नोलॉजी को जमानो है। पहला हमारे मोटर चालू करने का लिए हम देखो खेते पग पग जाता ने, फिर मोटरसाइकिल से जाता ने, घर आता ने लाइन बंद हुई जाती ने, फिर वो बाप का रे, लाइन ने झपकी मार दी तो पाछो खेते जानो पड़ेगो। तो फिर वी ऑटो स्विच ना, ये हमने सगला ने ऑटो स्विच ना लगई लिया अने बड़ा खुश हुआ। ने अबे हमारा गांव में तो भिड़िया दादा ना, तो एक वो हजू कजां का को नयो आयो है सुदूर कंपनी को ऑटो स्विच, तो वो लाइन लगई दियो उनने। तो पहला वाला ऑटो स्विच ना में तो खाली मोटर चालू होती थी, अने अब यो जो नवो आयो हजू, इकमें तो मोटर चालू भी हुई जाए सुदूर नाम को, अने बंद भी हुई जाए, ने कहाँ से भी बंद हुई जाए, तो बम्बई से चालू कर लो, अने दिल्ली से बंद कर लो, मालूम पड़ी जाए उकमें कि लाइन आई कि नहीं आई, कोई फाल्ट तो नहीं हुई गी। अब हमारे जैसे मान लो चार सरी में पानी फेरनू भैया, अने फिर मोटर बंद करनी तबे, अने रात भर में आखो नरो पी जाए तो हमारे फिर चार सरी पिए जब तक वहाँ रुकनू पड़े। तो इससे अच्छो यो है कि अगर यो ऑटो स्विच लग्यो हो रहे हमारे, तो हम घरे जइन मजा में सुत्ते सुत्ते उठीन कि हाँ, 2 घंटा में अपनी सरी पी जाएगी, तो 2 घंटा में मोटर बंद कर दा। बहुत सारी जगह हमारा असो रहे कि मोटर न्या है न, म्याँ की जगह फ्लांच लगानी न कसनी न, तो हम वहाँ से जो मोटर बंद कर दा मोबाइल से, अन वो फ्लांच कसी लां न पाछी मोटर चालू कर दा। तो ये फायदा ना अब नवा होना सुदूर का ऑटो स्विच ना में। तो कुल मिलई ना हमारे जानकारी ज बचाव है ना एड्स से, सुनियो ने। असो अगर हमारे परेशानी ना से बचनू हो ने, ने नवी टेक्नोलॉजी का साथे अपने चलनू, तो अब ऑटो स्विच की जगह वो सुदूर को लगाणो। ने उ कहाँ से मिले, मैंने तलाश करी, हमारे लिया। हमारा गांव में तो, हमारा गांव का पाछे रहे ज नी कईं भी चीज में। तो वी तो ले आया न, उनने सगळा ने लगई लियो न, मजे में माज बैठे बैठे मोटर चालू। भाभी ने क्यो कि कांदा का कण में पानी फेरनू है, तो के कितनी देर में सरी पी जाएगी, तो के हूँ नाको काटी आई, 15 मिनट में पी जाएगी। वा तो माज बैठे बैठे वो मोटर चालू कर दे न के तू चाय बना, ने भाभी के कि तम खेते जाओ न, वो पिवाड़ी नी आओ। तो के थके क्यों नहीं तू चाय बना, तो वी चाय बनाए, जितनी देर में वा सरी पी जाए न, पाछी मां से ज बैठे बैठे मोटर बंद कर दे। और वा रे जमाना, वा रे वैज्ञानिक ना, तमने कई कई कर दियो रे। अने अबे यो सब चली ज रियो थो। अने तमने हमारे एक दूसरी कहावत सुनी होगी कि कांक में छोरो ने गाम में ढिंडोरो। हमारे कई भी चीज चावे तो अभी तक ये एप्लीकेशन ना जितनी भी बनी ना मोबाइल पे, इनमें हमारे किसान भाई ना का लिए कम बनी या नहीं बनी या हमारे जानकारी है नहीं। तो इका सरू तो हूँ या जानकारी देना आयो है। जैसा ज हम प्ले स्टोर में जाए ना मोबाइल का, KDM, KDM लिखा उकमें न कदम लिखा, ने उकमें एक एप्लीकेशन आई जाए। वो एप्लीकेशन जैसे ज हम इंस्टॉल करा, ने वो हमार से हमार नाम, पतो न मोबाइल नंबर पूछी ले। अब तम न्यू कोगा कि यो क्यों की रियो है ना KDM को, न कई है यो, न कई होएगो उससे। दादा ना, तमने बहुत सारी बार देख्यो होगो, हमारे कोई ट्रैक्टर लेणू न जुन्नू लेणू, पर ट्रैक्टर अच्छो देख्यो भाल्यो हो मिली जाए तो मजा आई जाए यार। अने हमारे पतो चले कि हमार धड़े की गली को गंगाराम दा गयो अने देवास जइन ट्रैक्टर बेच आयो। वो बाप का रे, उको ट्रैक्टर तो देख्यो होतो अपनो, वो ट्रैक्टर तो भले 20 हजार ऊपर में मिली जातो तो म्हारे लेणू थो यार। असो हमारा साथे होई है। अब हमारा कन ट्रैक्टर धरियो, हम ट्रैक्टर ले आया, नवो ले आया, चाहे जुन्नो ले आया, ने अबे हमारा ट्राली चावे, तो ट्राली भी यार जुन्नी कदी मिली जाए तो न आधा पैसा में काम हुई जाए। तो कोई हमारे के कि अजनोद में है ट्राली यार, हमारे रिश्तेदार कने, तो माँ जावां न उनसे बात करां न ट्राली देखां। कोई कि दे कि कनासे है यार ट्राली, तो कनासे जावां। कोई कि दे कि गोकुलपुर है यार, तो माँ जावां। कोई कि दे कि माँ आलू की मशीन बेची रही हो, तो माँ जावां। तो दोस्त ना, भटकी भटकी न पेट्रोल कितरो बालां, न के मालूम पड़े कि वो ज्यादा मांगी रही हो, वो कम मांगी रही हो। अरे के हमार तो कांदा को कण चावे यार, तो दादा दूसरा गांव का है ना अपना गांव में से कण ली जाए, ना अपना जावां दूसरा गांव में से कण ली ना आवां, क्योंकि हमारे जानकारी ना है नी। तो या जो KDM नाम को सॉफ्टवेयर आयो है, यो हमारे किसान ना का लिया आयो है। हाँ, यो प्ले स्टोर पर KDM जैसे ज हम उकमें करां, उकमें हमारे किसान भाई ना का लिया अपना गाय चावे, अपना भैंस चावे, अपना मोटरसाइकिल चावे, अपना ट्रैक्टर चावे, अपना ट्राली चावे, अपना सीड ड्रिल चावे, पंजो चावे, बीज चावे, खाद चावे। अरे अपने म्हार तो नाली खोदानी है यार, तो क्यों किराया को वो मशीन मिली जाए, म्हार तो JCB चावे, म्हार तो खेत खेंचाने के ट्रैक्टर चावे। अरे दादा, जो चावे, खरीदनू होय तो खरीदो, अने बेचनू होय तो बेचो, अने न्या कहीं न तो दलाली लगे, न कहीं आड़त लगे, न तो कोई अपना यो कहनी है कि दादा तू इका पैसा कम कर ले कि ज्यादा कर ले, माँ ज अपनी जानकारी लिखी दो पूरी कि हूँ फलाणो इंदर बाबूलाल पटेल ने मारे या मारो पंजो बेचणू है दादा, ने यो तो 4 साल चलियो हुए है ना, यो तो हूँ 10 हजार में दूंगा। तो वो दादो अपना फोन लगाईन पूछी ले, बात कर ले, अपनी दोई की बात पटे, सौदो पटे तो दोई मेला पत मिलेला, अने लेणू देणू कर ला। कोई तीसरा आदमी को काम ही नहीं कि यार या जानकारी उना इंदर ने उना वीडियो में दी थी, तो ऐसो तो नहीं उना इंदर को भी इकमा कहीं कमीशन होए, इकमा कोई को कमीशन नहीं है। या तो टेक्नोलॉजी का बात है, टेक्नोलॉजी का साथ चलनो है हमारे। तो हमारे यो सॉफ्टवेयर KDM कदम, यो ढूंढा ढांढो करीने ना प्ले स्टोर पे इंस्टॉल करनो है, जमाना का साथ में खांदा से खांदा मिले न चलनो है हमारे। नहीं तो मैंने क्यों से तुम्हारो और हमारे साथ तो हुयो है, हमारे एक दा की कार लेनी थी, ने वो कार म्हारे उके अच्छी लागी ने वो गयो ने मैं इंदौर बेची ने यो ने हूँ गयो, दूसरे दिन गयो ने हाथों हाथ उके 20 हजार रुपया ऊपर दिन पाछी वा कार लायो, क्योंकि वा कार देखी भाली थी। तो देखी भाली चीज हमारा अगर असी मिली जाए तो उकी जानकारी कहाँ से मिले, उकी जानकारी हमारे न्या की जगह से मिले। तो मित्र हुण, अभी दो चीज ना मैंने आज तमारे जो जानकारी दीनी बहुत महत्वपूर्ण है, तमारा काम को होए, वो सॉफ्टवेयर भी फ्री में इंस्टॉल होए अपना मोबाइल में। हम रोज नवी नवी जानकारी ना लां न रोज नवा नवा आज कहाँ की जगह कई हुई रहे, अने मंडी का भाव भी आए उकमें, मौसम की जानकारी आए उकमें। आज हमारे कने गऊं है तो गऊं कई भाव बिकिया, आज सोयाबीन है तो सोयाबीन कई भाव चली रही है। जिन दिन हमारे जानकारी रही सही साठ, तो हम उकमें देखी लां न भर लां ट्राली ने मंडी ले जावां। नहीं तो कोई हम और कोई काल देखो रे, कौन गयो थो अपना गांव में से मंडी, अरे के यार वो गुलाब दा गयो थो तो छोरा के भेजे के जा, गुलाब दा से पूछी ना यार कि सोयाबीन कई भाव बिकी, ने छोरो धे साइकिल, धे साइकिल, हालांकि अबे तो मोटरसाइकिल से जाए। तो 10 रुपया को पेट्रोल बाली ने गुलाब दा घरे गयो ने वहाँ उकसे पूछे कि दा सोयाबीन कई भाव बिकी, ने उकी भाव चली रही हुई 4 हजार ने उकी 3 हजार की बिकी हुई। तो यूं सोचे हूँ तो जड़पाणू तो जड़पाणू, इके भी जड़पी दूं। तो क्या मारी तो 4500 की बिकी, ने अपन भर लां ट्राली ने माँ जावे तो अपनी भी 3 हजार की बिके। तो क्योंकि अपने जानकारी नहीं ना, अपन उकी गलत जानकारी का चक्कर में माँ चली गया। तो असी ढेर सारी जानकारी है। अब हूँ ज्यादा कई तो नहीं बताऊंगा, क्योंकि अब इससे ज्यादा हजू कई बताऊं, खुद जईन देखी लो माँ की जगह दादा। ने ये दो ही काम कर लीजो, तमा मन गवा दे तो। कां को एक तो अपने अगर परेशानी से बचणो होय अने आनंद लेना होय तो उस सुदूर कंपनी को अपने यू लगे लेणो है, ऑटो स्विच। उका नंबर तमारे न्या स्क्रीन का ऊपर दिखी जाएगा, ये स्क्रीन का ऊपर नंबर बता रही हूँ। ये भैया ना का है, कोई का लिमिटेड भाव में दे है ये, इनसे बात कर लीजो तम। और दूसरो कि हम यो इना प्ले स्टोर में जाई के ने KDM कदम हमारे किसान ना की सॉफ्टवेयर है या किसान ना की वेबसाइट है, इक पर जईन अपन देखी लां। बिगर कमीशन, बिगर दलाली को काम है, 1 रुपया की झूठ झपट है नहीं। जिन दिन मन पड़े उन दिन अपना नहीं जमे, अपना काम नहीं है, अनइंस्टॉल कर दो। पर मित्र हुण, एक बार इंस्टॉल कर लोगा, उनका फायदा देखी लांगा, तो अपना अनइंस्टॉल करने की जरूरत ही नहीं, उनको भाड़ो थोड़ी लगी रही अपने कि यार ये सॉफ्टवेयर रहेगो या एप्लीकेशन रहेगी तो किराया लगेगो। सब दोस्त मित्र ना के इंदर पटेल को नमस्कार। और पूरा साल तमने ने हमने बहुत एंजॉय करियो, बहुत मस्ती करी, हमने बहुत सारा वीडियो ना बनाया, नवी कहानी आप कने हुई तो मारे भेजो जो। और जो मैंने आज आपकी जानकारी दी, कसी लगी, या भी हमारे इना वीडियो में जरूर बताओ जो। सब दोस्त मित्र हुण के इंदर पटेल को नमस्कार, राम राम, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।